माफी मांगा यार, ये ना दिए, ये ना, और कूद जाते ही हो। और ज्यादा कला जिन दिखावा। हाँ। तो कला, कला दिखा होता ही है। हाँ भैया। गौना चला गया तो काम। अच्छा, तो भैया कहाँ के रहे हैं? हाँ। वो सभे कहें घर दुआर देख गए। हाँ, तो ठीक है, हाँ? चलो। तुहू चला जा बेटवा, लिया जा। हाँ? तुहू चला जा, घर दुआर देखिया, आरी बगल से भी राह चाह ले लिया, कैसे अहाँ, कैसे नहीं। देखा, लड़की यही अपन करता है, तो ओकर चाह चौह करे के चाही ना। बात तो सही माई, जौनिया हमारे तो कह रहे हैं, समझ के चला, लेकिन टाइम ना लागे। चला ठीक है, मामा के बेटवा लिया जाई। लिया जा, मामा के बेटवा के लिया जा, तू जा। अगुआ के लाइन पहिले बोलाइ ली ना, खास हम तो देखे नाही ना भाई। भैया, अगुआ जरूरी अहाँ, उनका बोलाइ ले, और जा, आरी बगल बेटवा बैठ उठ के ऐसे मने भेद भवन देत ही। अब जाब माई तो कुछ मतलब, हाँ। कुछ तो मिलबे करे पता। कुछ पता तो मिले, और ना ऐसे अखमुनो अबहीं कह दे बेटवा तो ये तोहार हमार बेटवा पतोह कहीं कि ये घर दुआर देखे रहू। नहीं सही है, हम पहले अगुआ बुला लेते हैं। बुला ले। हेलो, हेलो। जयराम भैया। जयराम, जयराम। और ठीक ठाक है? ठीक है, के बोलता भैया? भैया, जहाँ लड़किया देखवा रह्या है। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। ठीक, ठीक, ठीक। तो भैया कहत ही आज, मतलब चले के है घर दुआर देखे, हम देखे नाहीं ना। अच्छा, ठीक है भैया। चला उते। भैया, फोन कैला, ये चौराहा पर आवे, मिल ले। घर ना पहुँचे? घर का, वही रस्ता मिल लेबे, अब फोन कैला आ जाबे। चला ठीक है, हम आवत हैं, वहीं मिला है दुकानी पे। हाँ, चला वही दुकानी लगा जो रास्ता ना बसवार। हाँ, हाँ। वही, वही मिल ले तो बा। चला ठीक है, ठीक है, हम निकलते हैं यहाँ से 10 मिनट में। ठीक है, ठीक है। ठीक, जय राम भैया। जय। मामा के बेटवा बुला ली ना माई। ठीक है। हाँ, चला जाई साथे लिआई के। हाँ, उन्हों देख ताक लेंगे। हेलो। जय राम भैया। जय राम, जय राम। भैया, काम रहा ना आपसे। हाँ, हाँ। चला उत्ते चले के है नहीं, मतलब, कोई दीदी के ना लड़का देखा है, उहे घर दुआर देखे चले के रहा नहीं, हम अकेले पड़त रहे, हम कह लिया चले भैया का। चल, कब चले जाए? अबहीं चले के है, चला उत आधा घंटा में। चला, ठीक है, चला। हाँ, और पहले आ जावे तो ज्यादा बढ़िया रही। ठीक है, हम आइए। ठीक है? ठीक। जय राम भैया। जय। अब आ जाए, हम आई फिर लिया जाइए भैया का। वो तो अगुआ, ठीक है। अगुआ मिल लिए रास्ते में। हाँ, वो तो रास्ते में। चलो, ठीक है, हम तैयार हो जाइए तब तक। हाँ, जा, तैयार हो जा। जा, ठीक है। बोल यार, बोला देखा था, मैं तो नहीं किया है। अरे, तब साहब, खेते के आज जौन होई गई। खेते के आज कहे मोरा उजाल लगत नाही। ये मतलब मेहनत करी, आँख खोली। अच्छा। दुनिया के में तिरछी बा, तिरछी वाला कांकर कितना बा इहाँ। अरे, अब अपने खेते के आज जौन होई गया, का करबू, बिनइ चुनइ ले, सब सही है। तो हमका कुछ करे के ना रह, कुर्सी लगाए बैठे रह बे। कुर्सी लगाए बैठे का, मुलऊ दाल जौन का अपने घरे के दाल, वो मुलऊ दाल में लगाए यहाँ। लेकिन हमका मुलउए अच्छी लागत है। अरे, एक दरी, ओकरे बाद एक काड़ी चली, काड़ी मुसरी में। अब कहाँ गए प्रताप? काज नहीं, बहरवत रहन है। ईंटा समकिया कहले हो, का सुधि ना रहत है। जा देखो वहीं है। अरे। जाएगन भैया। हाँ। चलो भैया, बैठ। ओ माई गॉड। ठीक है भैया, फिर बैठ जा, और कायदे से देख लिया, आजू बगल का पता लिया, ना, कि कैसे अहाँ, कैसे ना, ना भी हमारे बेटो का तो कहीं देखी लड़की हो, कहीं देखी हो, एक दिन के बियाह ना होता है, जिंदगी भर के होता है। हाँ। हम गए, अब वो कहे? हाँ, हाँ, बता रहे, रास्ता मिली, हमके अकेले जात ही। लिया जाए भैया, हमके। चलो, तो चलो। हाँ, चल। जा। चल, मैं बताऊँ, हाँ, जैसे। हाँ। घुमा ला गड़िया। अगुआ बेचारे इंतजार करते हैं। बैठी। चला। कस हो? हाँ। अरे यार, कहाँ घूमत आहा? तू कहे ईंटा उतना समकियावा का समकिया ला, और हुआ ढोइ लावा, सब अधवा एक जगह धई द्या। छिया बिया हिया हुआ होता है। तुरंत है, लग गए काम। लग गए। समकियावा हम आवत अहइ। ठीक है। बहुत काम है यार, घर में तो। अब वो करना है, कबहूँ मिलेगा या बाटे में, बाटे में। आओ भाई, बैठा भाई, बैठा, बैठा, बैठा। जयराम, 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 बैठा। कहाँ रह गया यार? अरे यार, बड़ा लेट होइ गया ना, भैया का इंतजार होई। 10 मिनट से लखत ही। अरे, तो इनका टाइम लग गया ना, हम कहे। चलो। चलो। अरे यार, वो हरिये में और तनिक कह देहे होत्या। एक इतना उकर के वो जौन हुआ बा ना, वो सब उठा लावे के है। हाँ, वही सुबेरवा भर में सब। हाँ, ठीक है, ठीक है। बाबू, एक बात कहवइये रे। बताऊ भैया। कहत ही, हाँ। कल जब गर हवा गत कहन चला सम्मुख आवत ही घरा देख लीत है। आएन ना, आए। हाँ यार, अरे होइ सकत है का दुइ दिन बाद आवे, राय सलाह ले लें, हमका है। हाँ, ठीक है। आ इहे कौनो यार इतनी अपनो गर्ज थोड़ी है, देख ताक लीन अब उनके मर्जी है। हाँ। मान लिया, सब बताए थे। तो बहुत अच्छा आदमी है। चलो बढ़िया है भाई, अगर रिश्ता हो जाए, बहुत बढ़िया है, भाई जान ले। नहीं, बढ़िया आदमी है। दिन में तोका बैठे नीक लागत है, बेरन डावे का खेत ओत नाही कि जोताए दे। अरे तो औरों क्यों शुरू करे कि पहले हमें न अगुआए जाई, तली साढ़े चरवाए दियो का। कौनो जरूरी है कि सब करे तो तू करा देखी देखा? जोताए दे घास ओस रच के झुराए जाए। चला देखा, एक आध दुइ दिन में कर ली। ट्रैक्टर एक सहेज दे। लमोल ले बस। तो बड़ी मारे मारे की गाड़ी उड़ी जाती है दुअरवा में। हाँ? अरे वो अगुआ है। कौन अगुआ? जौन बियाहवा करवावे आए रहे हैं। अच्छा। तोहकर मतलब बा ना, नेउता हकारी खतम करवाए देहे अहाँ। हमका ना मतलब, का आँखियों से न देखी। हाँ, तो जिन देखा ना, उनका आँखियों से। क्यों भी देखबे आवे? करब, हमरे दुआरे से जइहे तो। तोहरे दुआरे कहाँ जाता है भैया? उनके दुआरे से जाता है। जाए द्या। हाँ, तो पूछते तो आही हम, का कुछ कहत ही? बस, बस, बस। जा, उठा, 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 उठा। कुर्सी दे तब। आवा भैया। जय राम भैया। जय राम, जय राम, जय राम। भैया के ना चिन्हत है। मामा बेटवा है। अच्छा, अच्छा। बैठे, बैठे, बैठे। बैठा। आवा भैया, बैठे। अउ का हाल है सब? सब हाल चाल एकदम ठीक है। हाँ। हाँ, भगतई के आज दिखाइ दीन हो भैया, अरे ना, यार, हमके देखब बहुत जरूरी है, बहुत। जरूरी है भैया हो। ये रोज रोज तो थोड़ी ह, ब्याह शादी तो एक बार होत है। सही बात है। हैं? खूब ठोक बजाए ले, हम तो कही। और का? अरे भैया सब जानता है, हाँ, हम कौनो दिक्कत, कौनो बात बतावे ना। क्या है नहीं, हैं? जान लागे ना, वो सब अच्छा आदमी है। सही है, माई कहीं का घर दुआर देखि आवा, हम आज घरे जात रहे हैं। हाँ, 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 सही है, माई कहीं चला जाए, हम तो अकेल का है, तो भैया को बुलाए हैं। नाही, भले के हाँ। ई जान ले, अगर हियाँ शादी होई गई, तो बहुत सुखे में रही है, का मान के चला। बहुत धन्यवाद भाई। बहुत सुख में रही है। ले भैया, पनिया पिया। बहुत सज्जन परिवार है। बस ये कबो लड़ाई झगड़ा इनके घर में भवे नहीं, भए नाहीं, हम सुनबे नाहीं। बढ़िया है भाई, यहाँ ले भाई, मतलब लड़ाई झगड़ा बहुत दूर है। ए भैया, एकदम शांत। संतोष सबसे बड़ी चीज होत है, समझा? ले पानी पिया। ला पनिया पी ल्या। अउ गिलास वा लेही आया होत्या। अरे ठीक है, पी लीजिए, का दिक्कत है? पिया, पिया। हम तो घर से तुरंत अरे पिया, ले, अरे तौ का भैया, ले पिया, पनिया पिया चाहिए। पिया, पनिया पी का जाता हो। और बताया फोन उनका मऊ? हाँ, बताए, बताए ना रहे, छुट्टी ना मिलती है फैक्ट्री में। अच्छा। 2 महीना बाद होइ पाए। चला ठीक है, एकदम सब देखा ताकी हो गया है। बस बारिश में छुट्टी पाई है, हम जानते हैं। जौन भी पावे भले है, आज इहे तब भाई वो होए। अब गार्जियन रहना नहीं है तो मतलब कितना हम सब का करब। और का? अच्छा जा पहिले खेत देखि आवा, पानी भरा रहा नहीं, जोते लायक होइ गा होई। मेरे नहीं खेत जोताए तो। चला ठीक है, जात ही। जात रही हूँ मैं। जा। चला जा, जाई देखी का बतलात हमसे। गएन तो हम जाई देखी। जानता भैया, हाँ। घर दुआर बढ़िया देख ला, खेत बारी मजे के है। एका मान के चला। एका लग गया, हाँ भैया। बहुत सुखे में रही है, एका मान के चला तू। ओहो, देखुआर आए हैं, कई लेहा बियाह देखब, गदोरी बार जामे हम कहा बियाह होइ जाई, चलो। अब भैया बाय नहीं लगे, अब का करे के है? जानता है? हाँ? हम भैया चलत ही। हाँ, हम जाब, हमका जरूरी काम बा, हम देखा देहे, आपन देख ताक के बढ़िया बात कइ ला, कौनो दिक्कत होइ तो हमका फोन करे। चला जाता है, बैठे। अरे नाही, हमका बहुत जरूरी काम बा, जानता है? कैसे जाबे? अरे हम फोन करके बोलाइ लेते ही ना। अच्छा, ठीक है। भैया बहुत क्या है, इतना जान ले तू। और अच्छे से देख ताक ला और कई देबे, जान ला सुखे में रही है। ठीक है। अच्छा, हम चलते हैं। भैया। चलते हैं। चला, फिर बताउब जैसे। ठीक है, जैसे हो बताया हमका। भैया फिर फोन करके बताए देहा सब चीज कि हमहू घर दुआर गाही देखी आया ही, जौन कुछ बा सब सामने बा भैया, कुछ हमें बतावे के नाहीं ना। वो तो ही आया, एकदम हम माई कहीं जा देख ले पूरा, अरे नहीं। फुर कर ले पूरा। जरूरी है भैया हो, समझे? कब तक करे का है विचार बियाहवा? हम तो भाई अब इनके भाई परदेसी है ना, सब उनके हिसाब से अब होए। हमार का, हमका कौनो दिक्कत ना है, समय करे, समय कइ ले, दिवालिये तक करे, कइ ले। हम ना, पूछ, पहले पूछ ले। गार्जियन तो रहल चाहिए। वह मेन चीज बात का, अरे मतलब गार्जियन ना रही हैं। हाँ, ई सब का रहब जरूरी है। हे, तई उ सुना? चाय बनवा दी। चाय का कही, अब खाना उना ना, खाना ना, परेशान ना हो, खाना उना खा, कौन बता? चला गया है, अब चला जाए हम सब। चाय पानी कुछ नहीं, पानी पी ले, हाँ, चला जाए, बतावा जाए घरे वो। हाँ, नाही, ठीक है सब चीज भैया। ठीक ठाक है। हाँ, माई हमारे। माई जो अटका होय यही मा। नाही, नाही, जरूरी है, जरूरी है। चलिए फिर सब कुछ ठीक ठाक है। चलो बाकी फिर भाई। वो तो वैसे देख के चला रहे, बाकी घर दुआर ना, लड़का सही है बस। अरे भैया, परिवार सही है। सब कुछ सही है, अगुआ सब कुछ बताएन ना। सब बताइन, वो तो सब बताए। नाइ, ठीक है, ठीक है। ठीक है, अभी चलती हैं। चल बे। हाँ, चलिए, बता चला। भाई परेशान नहीं। चला, नाही, ठीक है। घुमा लगे घर ये ऐसे। इसलिए बता दी, चलिए। गलियारा, गलियारा बहुत है। ए भैया, ए सुना तो, तई हमहू चलत बताई। हम चलत, अरे चलत बताओ। का? कहाँ ही भैया आ रहे हैं उनके की? हाँ, वही सब बढ़िया है ना। अरे हमार पट्टीदार हैं। हैं तो घर एक तोहरे? हाँ, परिवार है? पट्टीदार है ना हमार, मतलब कौनो ना आया है। उन्हें जो लड़किया है, हाँ। वही करे देखे। अरे राम हो, लड़िकवा तो का सबको पसंद आइ है का? ठीक ठाक तो है, घर दुअरवा, लड़िकवो। चुप रहते, अबे 20ों साल के ना आय, ओकरे अंदर इतना अवगुण है, जितने बताए जाए उतने कम है भैया। तो ठीक तो है फिर। अवगुण है। गुण नहीं ना, अवगुण है। अवगुण। हाँ। और देखत 20ों साल के ना, बुढ़वा अस तो देखात है, तू सब वही गिर परा है का? अरे अब उमर चेहरा पे ना लिखी रहत है। अरे भले ना लिखी रहत, दारू पिए। दारू पिए? तब का जानता है? तो सब चीज ठीक ठाक है, कौनो नशा अरे तो जेकर बियाह करे के कहबे करे का, अपने माठा के पातर कहत है? कमात धमात, हाँ। तो फिर जा भैया, फिर जो तोरे सो का सब बताइन देत हौ, नहीं विश्वास का करे, हम ना बताइबे। का हो, बताबू तो। दारू पिए, गांजा ऊ पिए, सिगरेट ऊ पिए। और अबे एक दिन ना, दारू पी के मुहना रगड़त रहा, जौन चहटवा हमरे दुगरवा बहरा हो माई। इहे जान ल्या, सब आइन, लै गइन उठाए उठाए, माई बाप नहवाइन धोवाइन। और उन्हन बिचवा ना, अब एक लड़की भगाई के लैके आ रहे हैं। और सब बंद रहे, बपुआ तलक, महतरिया ओहतरिया ना ताला बंद कइ के भाग गए रही। हाँ। होतिन ना, ते ना हो लग जाते, हाँ। मतलब ऐसे तो कुछ लगा अब वो ना बताए ना, ना, सब वो बताए ना, वैसे लागत कि हाँ, ऐसे। यही बिना हलबुलान हा बियहवा करे का? हाँ, कहत रहेन तो सोचते यही नवंबर दिसंबर दिवाली तैसा देते हाँ, तो हाँ, ये तो है, हलबुलान तो हा। नहीं, ऊ रोज एक भगाई के लिए आई। जानत हा, बहुत रद्दी है ऊ लड़किया। तो हम भाई ई कहत है कि माई बाप जब बम्बई में यहाँ, तोरे सब के ऊपर उड़ाए यहाँ, तो का करबे, फंसा देबे? नहीं, ऐसे कैसे? जिम्मेदारी बनत है, कौन हमार देखा, बताउब फर्ज, जौन तो ना, सब सही है। समझ में आवे ना। चला फिर माई से बतावा जाए। जौन अरे बताओ, और बतिये है भाई। जौन लड़का के अंदर कमी है, हम बताई देते ही। और एक ही जौन ओकर महतारी है, हमका सबको जान ला जिए नहीं देत है, हम टोला पट्टीदार ही तो। खरे से लड़त, खरे से। ये तरह है, मतलब देखे से तो लगबे ना करत कि देखे से ना लागत। बोला, सीधा साधा एकदम। अरे, अब का बताई, जितने बताई उतने थोड़ा है भैया, और कुछ हम चला, ज्यादा कुछ ना बताओ। सब चला, माई सीधे नहकार दे। अच्छा, बताए दो। अब देखे तो से कहा जिनकी भैया मरो बताई नहीं से। ना है, इन्हन सब कुछ ठीक है भैया, जा, हम जाते हैं। चला हो, देखा जाए। माई से बतावा जाए। और ऐसे ऐसे, हाँ। का करबे, बियाह शादी अगर छानबीन न करबे ना। चलो, जो रहा पता लाग गए सब। अरे यार, भले भवा, पहिले पता लाग गए। झंझट होत बहुत। अरे, जिंदगी खराब होइ जात यार हमरे बहन के। बैठो। हाँ, बैठा। आराम से पहुँच गया है? हाँ, पहुँच गए। पहुँच तो आराम से गए भाई। मिल गए हैं? सब मिल गए हैं। हाँ। हाँ, घर दुआर तो सब बना ठना है। अच्छा। हाँ, लेकिन वो बगल की जौन मेहररुआ है, हाँ। उहे बतावत रही, बहुत दारू वारू पियत है लड़िकवा। अरे, कौन कमी ऐसा है जौन न बताए होइ ओकर लड़का के अंदर? अच्छा। नशा करे। सब चीज बता दें। अरे, बहुत कुछ है। इनका हाथ कमात धमात नाहीं। अब तो भैया, लड़के के तो बियाह हा, का घरे का बियाह हा? अइसा ना है, हम ना करब बेटवा, ना। ठीक ना, मैं पूछे पाछे सब चीज। हाँ, इही तुम्हारा पठए तोहका कि दुनो जने रह गए, तो फोन फान के नियन बातचीत होत है। तो भैया हो, जब गरीबे जियत है, कमावे धमावे नाहीं करते, का हम सास ससुर घर बियाह करे? अरे, सब कुछ मतलब ठीक है, हमारा नशा करतेन, लेकिन वो बताइन कि अरे, लड़की जेकरे साथे अब करे का, उहे ना सही है का? ऊ तो ठीक है, जौन बताएँ कि लड़कियो ला रहेन हैं। हाँ। हाँ। ना बेटा, हम इस कमी में न बियाह करब। अरे, हम वही दिन देख ली कि बात तो केतना बना ठना रहा है, जान परे कि ये नहीं कि बियाह होत बा। और दाढ़ी रखाए, वइसे नाइ, हमका ना ठीक लाग। अने अब ही ठीक बा, हम ठीक, नहकार ना, वैसे ना, तोहार मर्जी, नहकार दे बेटा, हम बियाह न करब। चल तू माई घरे। नाही, घरे जी जा। हाँ। गाड़ी ला, दोनों जने जा। यही दम पर नहकार के आवा, चाहे कितना बना होइ, ठना होइ, कितना निको होइ, हम बियाह करबे नहीं करब। हाँ। नहकार दी? हाँ, नहकार। हम वादा ना करब, ना कही कि अबे बियाहवा होइ। चलो भैया। हाँ, चलो बता दे डायरेक्ट। हाँ, उनका सही बात डायरेक्ट है। बतावा, यही लागे रोका। और रोक के आया बेटवा, ला सामान भी लगाई के आया। मना कर देते हैं। हाँ, सीधा कह दा हम बियाह न करब। जा। गएन साहब? हाँ, गएन। का कुछ कहत रहे? नाही, कहन घर दुआर देखे आ रहे हैं, हम कहे देख ले भैया, का कौनो चोराई धरा बा। तो हम कहे देखा जैसे हो, कहन बियाहवा, हम कहे जब तू करा। हमका भाई, तोहरे देसिया परदेसिया हा, हम तो घरहीं रहत ही। हम कहे चाहे दिवाली में कै ल्या, चाहे उठम करा। अरे घरहीं रहत ही, हम वही हिसाब से भाव कि ऐसन घरहीं रहत ही तो। अरे हो जाए सब, पहिले उ सबे हम यहाँ आए तो। कहाँ गए प्रताप, कहते चली, तीतवा ढोल आई, तुम पर आज में मतलब का। चला ठीक है, देख ले तो जा देखा। जा भैया, लग गए तोहरे बाबू बुलावत हैं। हाँ, लग जात है। जा ढोला। कस हो? हाँ। ला निकाल ले, चला। छोड़ा, तू गुल, आ तो लड़ा देब्या। तसला ना जी। का हो, तसला अद्धा अद्धा है, भर उठे। चला नहकार दे का वही ना। जय राम, जय राम भैया। कस भैया? ठीक है। भुला गया का? ना, ना। कुछ भुला नहीं। हाँ। ओइसन चला आए हैं। का बतिया है भाई? कुछ ना हुआ है, बियाह नहकारे बरे। हाँ? बियाह नहकारे बरे। काहे बिना भैया? ओइसन का। ओइसन का? मन ना कहत है। मन ना करत है। अरे कौनो बात, कुछ बात, केउ कुछ कहिस का? कैसे, ऐसे कैसे? अबे गया, सब कहा कि सब ठीक है। हाँ, ठीक रहा, लेकिन सब घरे बताए, माई हरन कहिन नाही रहे दे। अरे भैया, काव ऐसे तू जो नटे, बताए कि अरे हियाँ तो हमरे कहे सब तू, तो अबे अबहीं मुश्किल से आधा घंटा में होए। सब चीज ठीक ठाक है, कौनो दिक्कत नाहीं ना। हमका लागत गएन सा डायरेक्ट लौटेन तुरंत। हाँ, घरे पहुँचे बस। लेकिन का बतिये भइ भैया? अरे कौनो बात नहीं ना, पहिले हाँ करे रहे, अब जाला मना हो जाता है। तबो कुछ। ऐस कैसे यार, तू अगुआ के फोन लगावा। चला अपन बतला लिया और। नाही, गाड़ी हीं खड़ी कइ द्या, रुक जा। लगाओ भैया फोनवा, अपन केस लगा ले। हाँ, अगुआ के लगा दे फोनवा भैया। गड़िया को लगा ले। लगा दे हीं गाड़ी, कौनो गुनाह नहीं यार। आवा बैठा। लइ चला हो, गाड़ी खड़ी करा, चला बैठे। चला। यहीं दबा दे, यहीं बगलिए लगा दे। लगा दे, बंद हो जाए। अरे यहीं लगा दे, बस यहीं खड़ी रह जाए, बस। ला, सुनो। हेलो? हेलो? एक मिनट, हम बतलात है भैया। हेलो? हाँ। अरे, हम कहत ही कि भैया तू चला उतर तनी 2 मिनट के घरा हमरे, अबहीं जो आय रहे हैं ना, इनका सब एक लिया आय के, जौन घर दुआर देखे आय रहे हैं। अच्छा, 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 का बा? भा का, ये तो तुरंते अबे पहुँचते यहाँ कहत हैं बियाह न करब। का होइ हो? पता ना, तू 2 मिनट के लिए आवा जल्दी, अबे तुहू ज्यादा लंबे न ग होब्या। चला ठीक है, रखा, हमका लागे तो 10-15 मिनट लाग जाए। आवा, आवा, तब तक हम बतलात ही। ले, आवा बैठे। आओ, आओ। कुर्सी लेता हो। बैठे भैया। बैठो। आखिर भैया बतिया का भई, हमरे कुछ समझ में ना आवत है। बतिया कुछ ना भई। अरे आवे दे, अगुआ आवत ना, अगुआ आ जाए दे। आ जाए दे अगुआ भैया। जा, पानी लेत आवा। पानी डाल दे, पीबे भाई? हे, कौन पियास थोड़ी है। शायद अपने अम्मी को बताइ देता हूँ। अम्मा, ए अम्मा। का बा? उहाँ, हाँ, तो। फिर आया का? हाँ, आवा। चलो दी। अरे, अबे तक तो सब कुछ ठीक रहा भैया, ई तो गजब तू सबे यार, एकाएक कैसे घरे पहुँचे, तुरंते आया, कतो केउ कुछ कहे हो तो बतावा आखिर, हाँ? के का कहे? हाँ भाई, ऐ सब कुछ देख ताक के जात गया, हमहू आए हुआँ देखे ताके, सब कुछ त हाँ रहा, कौन माछी छींक दे? बैठा। का बा भैया? कहा कहाँ के जौन पे बियाह न करबे? काहे का? अब पता नहीं। ओइसन कहाँ? कुछ बात है, कमीवा का बा? का देख के गए बे? कौनो कमी नहीं। जय राम भैया। तब पहले काहे बिना हाँ करे रहत गया तो? का बात हुई हो? कहत हैं के बियाह न करब यार, पूछा। कहो, ऐसी कौन बात हुई जौन तू सब नकारता है रिश्ता? पहले बतावा, एतरा रिश्ता पउबे न तू। रिश्ता ना यार, बहुत सभ्य आदमी हैं सब। जात रहे ऐसे ना। हाँ। तो जौन ये बगल के तोरे यहाँ है कि नहीं? अच्छा, पातर-पातर मेरे को? हाँ, उन्हें सब बताए ने, लड़कियो ना ठीक है, लड़कियों की भगावत है, लड़की हैं। और दारू और गाँजा-साँजा सब पियत खियत है। तू कुछ बताओगे ना लड़का के बारे में? अरे भाई, अरे बेटवा हमारे तो कौनो तुम्हें नशा ना, फँसावे कर चाहत रहे हम अरे सब भैया, हम फँसावा ना चाहते, हम एकदम ठोक बजा के तोरे लगे पहुँचा रहे हैं, बतावे रिश्ता। मतलब तू दूसरे के कहे में आइ गया? दूसरे के टाइम दूसरे के कहे ना आए। अब उनहु त बगली कहिन, उनहु त बताइन हमका। अब कौन सा पट्टीदार चाहत कि हो जावे? उनसी हमार पहली बात तो करास है, हम लड़की देखत की जात की भाई करब, वो हमार भाई हैं छोटवार। छोटवार भाई हैं, तबहु इस तरह करनी है। ओए, का कहा थी, जाए बड़े हम कहे हैं, तो ओए जाए ना दिहीं, वो झगड़ा होए गए है। तो वो मेहरारू है यार, तोका जोर गाँठ के बता दी, तो तू ओका मान ल्या। माने के पड़बे करे हमका, ये सब न बतावत तो। ये मान ले। तोसी हम छुपाए कौनो चीज नाहीं करते भैया। अरे, हम पहले बात, भरोसा, सुना। ना राम कौनो। हम एक बार नहीं, हम 3 बार इनके हियाँ आए ही, ओकरे बाद जासूस लगाए-लगाए पूरा पूछे, कैसे इनके खानदान है, कैसे इनके ऊ है, सब चीज पूरा, कौनो नशा लड़किया पाई ना गए। तब तो हम तोहका सबका बताए कि लड़किया एक नंबर सोना है, अरे, हीरा सब चीज सही बताया, हर चीज तो दूसरे बताया, हम हम कहते हैं, तू चलो हमरे समनवा उनसी कहवा हो गया। समनवा तोरे घरे कहन तो, खुद जाके पूछ ले। काहे पर इनके सामने क्यों बताएं खुद यहाँ? पूछ ले उनसे जाए के ही, हम हम तो पूछबे करब यार, ये स्टोरी कोई होते। लगते हम चल के बताए। जा, जा पूछा, हम सब चलता ही। आपके घर अरे, क्लियर होइ जाओ यार। झगड़ा-उगड़ा जिन करा, हम झगड़ा वाली बात ना यार। देखा, हम जो या इनका बात है, समझावा। मान ले बात, उनका जौन कहत हैं कहाइ द्या। अरे तो एकदम चोखा है, काहे में दिक्कत अरे भैया है? हम कहत हई, तू तो कहत है। मेरे बेटों को ऐसे कहा भी नहीं, बदनाम भाई करता है। अरे हम ना कर दी तो शराबी बना दे, सोच ले। हाँ, ये दारू पिए थे, देखत हा सकल, ये दारू पिए ला तो देखा ये था। बदनाम, हम जाते ही पूछे उनसे, समझा? वो घरे गए, झगड़ा माई का जिन करा, जा माई क बात बताए है। माई खुदे बताएंगे, हम ये कहते, देखा भैया, अरे तू सब उनके बहका में जिन बहका, हम बाटे ना, जिम्मेदार ही ना, कुछ होये तो हमका तू अरे यार, बाद में हमारे सब बहन बिटिया के कौनो दुख तकलीफ पड़ी तो? हम बाटे ना, काहे दिक्कत ले यहाँ? कई दिन हीरा है, देखबे? लड़किया तू खोई देबे, ना पउबे का, कई दिन चला। देखबे, हम कहा कई दिन हवे? हैं? साथे-साथे कै दिन देखबे? अब वो बगल में अब अपने ना, दूजे विचार कै ले, पूछ ले, काहे बिना इस तरह करत हैं? नहीं, तोहार मन नाहीं ना, हम तोहका जबरदस्ती ना कहा, हम जौन कहा साफ आए। मन हमार सब चीज रानी ने देख के गए, हर चीज करे, बस बात उहे उतना आएगी, बस। अइसा ना कहे क होइ जाए कि बाद में पछतावा होइ, एक जिन करा। अरे यार, ठीक है, ऊ बात नाहीं ना। बताई है, ये चक्कर में है, बेटवा भैया हमरे हीरा है, इनका आँख फूटत जाए। चला, अपन फिर समझ लेत जाए, फिर अब बतावत जाए। घरन पर ना है, वो बतावे का रह गए। ना रही, तो तोहका सबे के नाहीं जानते, ऊ हे दूसरे कहे में आए, दूसरे कहे। जेकर बरदा ऊ कहे गादर है, पड़ोसी कहे दु हराई चलत, त पड़ोसी कहे मनबे कि यार जेकर बरदा आ ओसी? चला ठीक है, हम सब लेकिन करब ना भैया, अब बता देते ही। ना करबे, जिन करा भैया, हम जबरदस्ती थोड़ी जाते हैं, हम तो चला, गोड़ चला, धरे थोड़ी आओ। हाँ, चला। कहाँ जाऊँ, निकला बाहर बताई? का बा? का बा ना चिल्लात है? कि तोहार बेटौ दारू पिया है? कई बोतल चिल्लात है? दारू, कौन दारू? का बतिया लगा तू आ रहे जब तो हमें सब? का बतिया है, पहले का बताओ, चिल्ला जिन। तोरी नाम चिंगुनी ना करी, समझ गयो? हमहू नहीं करी, समझो। चलते हैं हम सब। चल ठीक है भैया, चल। जय राम। देख्या हो अगुआ? अरे यार, इतना रिश्ता न पउबा यार, चला जाता ठुकराए के यार। हीरा है लड़किया, जान ला, ठुकराए जा तू। जाए द भैया, चला देखी तो उनके। जब वहाँ तब का वहाँ वो हुआ होइ त, आवा। बेटवा भैया हमरा हीरा है, इनका आँख फूटत, हकार कर तो हाँ, आँख फूट जाए, हमका आँख फूट जाए, समझो। छोड़ के बेटवा हमारा शराबी है, हम कुछ नहीं कहे, कैसे कहे, जल गया अब। क्या क्या, वो ना जाबू। ना लिया और जब उधर पहन ना जा। का ना कहे, हाँ? तोरे तने जो उनके छनछनी लाग गया है, हमरे हियाँ देखुआर आ गए तो तोहा जौन ते सब होला। देखुआर आवे चाहे जब ना, हमसे मतलब ना, हम तोरे दुआरे नहीं जाइत ही बस। नहीं जात, नहीं है। ये बतावत है बियाह ना करवा दे, बहुत बेटवा तो ना समझू, तो बहुत गुण के है। अच्छा, सपने में देखू हमरे हो तो जलतो। सपने में ना देखे ना भाई, वही जौन आ रहे हैं वही कहेंगे, अब बात ना हुआ। कब भैया, अब भाई का? वजन में जो तोरे बगल क्या है ना, ऐसा ना करे के सही, सही बोले, ठीक से जानता नहीं, नहीं, मैं कसम किरिया खाए करे, हाँ, बस कुछ नहीं। हाँ, बहुत सही याद दिलाऊ। अब तू कसम खाबू। हाँ, कसम खाएंगे। हाँ, फिर लोटा लाइ के जल उठउबू, का हम ना कहे हैं। हम कसम न खाब, दुआरे ना ऐसे न खाबू। ना खाबू। काहे बिना तू कहू? काहे खाए कसम? एक चीज हमरो सुन लिया। हाँ, बतावा। आज तू इनके रिश्ता खो या कल तोहार के खो, तो कैसे लागे, पहले ही बतावा हमका। हम कहते एक आदमी मेरे दुआरे जिन जा, आन के दुआरे नहीं जानी, बस हम ये तो न जानी। हम ज्यादा जानी। हमारे नात रिश्तेदारों में तो तू हमसे काहे बड़े भरू भाई? नात रिश्तेदार जब पूछेन तब न बताए, हम ज्यादा नहीं बताए। पूछे आ रहे तोका बुलाइ के। और का, दुआरे पूछे नहीं, समझे? गई तुरंत। का पकड़ी गई? जब पूछने में बताओ भैया। दारू पियत हमार बेटवा? का होई, का होई? पूछे नहीं से। अपने बहुत पूछते ना होई। तो हाँ, हम बहुत संकोच करते थे, जवन। ए, जौन ते आ रहे हैं, हमरे त जात रहे ना वही, ते उनसी कहत यहाँ का इनका बेटवा दारू पियत, का गांजा पियत, का का ना करत। जब पूछेन हम बताए, हम अपने ना रहे इनके दुआरे बताए। ए, कब देखू इनका दारू पियत तू? का जनी वही लोटत रहे, तो हम बताए। हाँ, लोटत रहे, हाँ, लोटत रहे। तू जिए न देबू का? इनसे पूछा, इनसे। तू चली आ, तू हर हरा है। इतना मुसीबत से रिश्ता लेके आ रहे हैं, हो दो तू। हम माफी मांगत है। तू माफी मांगत रहा, समझा? माफी मांगत है भैया। तू ये माफी मांगा यार, हम तो कहने दीजिए, ये नरवन कूद जाते ही हो। अब जा, बस, गला जिन दिखाया। गला दिखा, होता ही जिन दिखाया। समझ गया कि ना? हम सब जानते हैं। जा, हम ले जाए इनका। समझो? ये काला हुआ है, आ देखा दोनों परानी। तू सब जने चाहे जौन करवा दे, जा, जा। बोलो जिन। कहाँ जाई? एक लोटा जल लेके आवे, उठा के कहा। हाँ, हम कहे ही, कहा तो एक हाथ जल उठा ले, कहे आ जा, जा। जब पूछेन तो हम बताए ही, समझे? ये पूछन दे, बताई। ऐसे तेरे अम्मी कहा थी, तो तेरे अम्मी के अम्मी। तो ऐसे कहा। अब तू चुपचाप अंदर चली जा। देख ले का आवाज। और अंदर अंदर चली जा। ए, अंदर जा। ठीक है। एक दिन तो अब बता देख लिया, अब हमार तो जौन बची रही ना, वो खत्म हो गया सब। हम तो बस कहते ही खत्म हुई। खत्म तू, ये तोहका बिलवा न दी, कहा का बात रहे। अरे तू जा, अम्मा के चल। और उन दिन का जान लगा, कोई खराब नहीं से। तू चला जा, अम्मा के चल, जबान है, तू न बिला ले। हाँ, समझू? आए। तू बिना इनका बिलवाए ना छोड़बू, जौन तोहार चाल चलन बा। तो हमारे घरे अम्मा जिन चाहिए बस। हमारे घर चला जा। देखो, घर लेके आओ, कतौ घर। घर लेके आओ, मारे ना। बस करा है, जौन करे के, का हमारे बेटवा बियाह ना होए। दूसरा नहीं बनाओ उनका, जैसे होए। अरे, देखा। लड़ाई झगड़ा जिन करत जा, हम तो हमका झगड़ा ना यार, इनके जौन ये करतूतवा की ही, ए तरह हम ना जान के ना हो, घेर एक बार इसको हम का कही, बेटा बहुत रिश्ता है। हे भैया, हमका ओकर डर ना है ना। हमार जे नीक बात एक जनी ना, अब दूरी करा। बतला ले। अच्छा, हम चल। वो कुछ ना बतला। नहीं, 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 अब, हो, हो। अब उनके हियाँ हमका बियाह ना करे के है। हम कहा था, सोने से बेटवा काहे नोचत? हम कहा था, भाग जा हियाँ से, जा यार, जा, आँखी के सामने से हट जा, बस, दूनों जन। मैंने कहा कि हम मारे, सामने से भाग। मारे वाला काम लग जा यार इनका। अब भाई, अब उनके हियाँ हम बियाहो न करबे, काहे जब वो दूसरे की आँखी चितवत है, ऐसे घर में बियाह करे का मतलब है? माफी मत। कुछ ना, तो ठीक है, चला हो, चला हो गई। देख। जाए दे। अरे रद्दी, आओ, तुम कबो देखे ना। अरे मारा, ये जो नटे। हाँ, तब हमका लाग गया कि नहीं, सब क्योंकि जलन होती है और कुछ ना है, समझे? देख कहाँ तक ना भाई। हाँ, अब तोहरो ना खुल गया है। इनसे सारा नाता रिश्ता बंद कर दिया। हम लोग जवाब रह जाए लिया, ये इनको देखवा, करावे। बहुत नया रहे भाई। चला जा, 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 चला, बहुत आई है, समझू कि ना? अरे, इंजन का हुआ भी जावे ना होए। करे हियाँ। का बताए? का मिला तोका? का मिला, का? ई जौन करम कहे है, एका कहे कि का मिला तोका? हमको कुछ ना मिला। अरे, जब पूछे नहीं तो बताए, सही बतिया बताए, काहे तू कुल घर नोचत है इतना? हम तो कभो ना जानित कि उ दारू पिए होए, गांजा पिए होए, ओका एक ठे गुटखा खात हम ना देखे ही। अरे, अपने माठा के पातर ना कहत, हम हाँ? हमार माठा या तोहार माठा ना होए उ? नहीं, मैं ना। और भाई भौजाई हन मारत तो वहाँ, जब पीछे पीछे भाई भौजाई के लाग रहबे ना, ऐसे लकड़ी लगाबे ना, तोहू का जान गए, समझे? हाँ? ओ, जब लकड़ी लगाई है तो का होए? लगाउती ना लकड़ी, लगाई ना पहिया, उनके दुआरे जाबे ना करी तो रोके यहाँ, उनके रिश्तेदार हमरे दुआरे जब जाई है ना, तू जिए न देबू। लकड़ी लगाए रहबे हमेशा। तू कल से जिए ना देबू उनका। नहीं जिए न देब, जा, तुम चले जाओगे। कहाँ जाई? ठीक है, चला जाते हैं।